ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓬꓲ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓦ ꓟ ꓦꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓴꓽ ꓔꓴ ꓠꓴꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓠꓽ ꓢ ꓠꓬꓲ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓧꓪ ꓟꓲ ꓦ ꓟ ꓓꓳꓽ ꓔꓯ RVA ꓡꓲ-ꓢꓴ ꓢꓯꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓠꓬ BBC ꓗꓪ ꓐꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓡꓰ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓖꓶ ꓦ ꓟ ꓤ ꓟꓶ ꓤ ꓕꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓟꓶ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓔꓯ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓢ ꓣꓳ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓐꓴ ꓫꓵꓻ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓢ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓗ-ꓕꓳ-ꓡꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓢꓳ ꓦꓲ ꓔꓯ ꓦꓲ-ꓓꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ 500 ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓦꓲ ꓒꓬꓹ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓡꓲ ꓔꓲ ꓒ ꓪꓸ ꓔꓲ ꓡꓰ ꓖꓣꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓰ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓩꓴꓸ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓤ ꓟꓳ ꓐꓯˍ ꓟ ꓓꓳꓽ꓿ ꓓꓳꓽ ꓫꓵꓽ ꓔꓯ ꓐꓯ ꓑꓶ ꓩꓴ ꓡ ꓥꓳ꓿ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓦ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓠꓴꓽ ꓔꓴ ꓠꓴꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓟꓶꓽ ꓙꓲ ꓠꓽ ꓢ ꓢꓲ ꓠꓽ ꓗ-ꓕꓳ-ꓡꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓗꓪ ꓪꓴꓸ ꓫꓸ ꓟꓲꓽ ꓟꓯꓻ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓔꓯ BBC ꓗꓪ ꓕꓲ ꓟꓲ ꓠꓯ ꓡꓱꓸꓼ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓡ ꓞꓳ ꓕꓲ ꓦ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓟꓲ ꓓꓳꓽ ꓖꓶˍ ꓟ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓥ ꓟꓲ ꓐꓹ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓠꓬ ꓑ ꓫꓬꓼ ꓘꓴ ꓔꓴ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓟꓯꓼ ꓐꓴ ꓡꓰ ꓐꓶˍ ꓟ ꓙꓵꓻ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓝꓲꓸ ꓖꓶ ꓢꓲ ꓗ ꓕ ꓖꓶ ꓢꓴˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓔꓲ ꓟ ꓠꓴ ꓔꓳ ꓠꓬ ꓟꓶꓽ ꓡꓰ ꓗꓲꓽ ꓓꓯ ꓠꓯꓸ ꓞꓲ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓧꓳꓽ ꓪꓴꓸ ꓟꓴ ꓔꓬ ꓟ ꓔꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓪꓽˍ ꓟꓲ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓦ ꓟ ꓛꓳꓼ ꓠꓬꓲꓸ ꓠꓴꓽ ꓔꓴ ꓠꓴꓽ ꓞꓲ ꓕꓲ ꓘꓳꓼ ꓕꓯ ꓔꓯ ꓠꓯꓹ ꓡꓳ ꓒꓱ ꓮꓳ ꓡꓳꓸ ꓘꓹ ꓗꓪ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓢ ꓣꓳ ꓠꓬ ꓔꓯ ꓠꓯꓹ ꓬꓲꓻ ꓙꓬ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓫꓴꓻ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓡꓳ꓿ ꓕꓲ ꓣꓳ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓞꓲ ꓠꓬꓲꓽ ꓦ ꓟ ꓫꓵꓽ ꓠꓬꓲ ꓟꓶꓽ ꓘꓶꓼ ꓡꓲꓽ ꓙꓵꓹ ꓕꓯ ꓟꓽ ꓫꓵꓻ ꓢꓯꓼˍ ꓕꓯ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪˍ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓡꓰꓳ꓿ ꓐꓹ ꓐ ꓟꓹ ꓟ ꓐꓴ ꓥ ꓟꓲ ꓣꓳꓽ ꓤ ꓠꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓟꓬꓹ ꓤ ꓟꓶ ꓓꓴ ꓬꓰ ꓡꓯ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓖꓶ ꓔ ꓡꓳ꓿ ꓲ-ꓓꓲ-ꓬ ꓗꓴꓷꓼ ꓟꓯꓽ ꓕꓲ ꓣꓯꓼ ꓐꓲ-ꓓꓲ-ꓫꓵ ꓗꓪ ꓒꓴ ꓔ ꓟ ꓗ-ꓕꓳ-ꓡꓲ ꓪꓽ ꓘꓴ ꓦꓲ ꓗꓪ ꓦꓲ-ꓓꓴ ꓙꓵꓻ ꓠꓲꓹ ꓚꓱꓹ ꓔꓯ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ 500 ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓡ ꓢꓲ ꓗꓸ ꓧꓪ ꓦꓲ ꓒꓬꓹ ꓡ ꓡꓳ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳꓸ ꓙꓳꓽ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬ ꓗ-ꓕꓳ-ꓡꓲ ꓘꓴ ꓜꓲ ꓞꓳ ꓡꓰ ꓒꓴ ꓔ ꓢꓲ ꓢꓳꓸ ꓤ 1500 ꓣꓳ ꓟꓽ ꓞꓲ ꓙꓳˍ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓦꓲ-ꓓꓴ ꓞꓳ ꓜꓲꓽ ꓐꓴ ꓠꓬ ꓗ-ꓕꓳ-ꓡꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳꓸ ꓙꓳꓽ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓦꓲ-ꓓꓴ ꓦ ꓡꓱ ꓢꓴ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓗ-ꓕꓳ-ꓡꓲ ꓬꓰ ꓝꓲ ꓠꓹ ꓟ ꓙꓲꓽ ꓙꓲꓽ ꓑꓲꓸ ꓑꓲꓸ ꓘꓶꓸ ꓔꓬ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓟꓽ ꓔꓱꓹ ꓟꓽ ꓜꓳꓽ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓥ ꓟꓲ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳꓸ ꓙꓳꓽ ꓦꓲ ꓖꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓢꓳꓸ ꓤ 1500 ꓣꓳ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓞꓲ ꓐꓱ ꓕꓲ ꓐꓱ ꓠꓬ ꓗ-ꓕꓳ-ꓡꓲ ꓟꓽ ꓥ꓿ ꓕꓳ ꓶ ꓢꓳꓸ ꓙꓳꓽ ꓖꓳ ꓟ ꓠꓬ ꓢꓷꓸ ꓠꓲꓹ ꓔꓯˍ ꓡꓰꓽ ꓟꓸ ꓖꓶ ꓔꓬ ꓟ ꓥ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓢꓷ ꓪˍ ꓡꓰꓳ꓿ ꓔꓲ ꓒ ꓪ ꓔꓲ ꓖꓣꓲ ꓗꓴꓷꓼ ꓗꓪ ꓛꓲ ꓬꓹ ꓕꓯ ꓢꓳ ꓡꓱ ꓤ ꓐꓴ ꓔꓯ ꓩꓴꓸ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓙ ꓟꓳ꓿ ꓮꓸ ꓟꓶ ꓟ ꓦꓬꓼ ꓠꓬꓲ ꓠꓬ ꓬꓲ ꓑꓲꓹ ꓟꓽ ꓥ ꓟꓬꓸ ꓢꓶꓽ ꓗꓪ ꓐꓰ ꓮꓽ ꓡꓲꓽ ꓡꓳꓸ ꓟꓳꓻ ꓪ ꓓꓻ ꓢꓲ ꓫꓱꓹ ꓟꓽ ꓠꓸ ꓟ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓡꓲꓽ ꓠꓲꓹ ꓟ ꓗꓪ ꓓꓴꓽ ꓙꓽ ꓗꓴꓸˍ ꓡꓳ꓿ ꓣꓳꓽ ꓒ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓔꓬ ꓟ ꓞꓳ ꓤ ꓔꓯ ꓟꓽ ꓫꓸ ꓕꓱ ꓩꓴꓸ ꓘꓴꓽ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓬꓲ ꓙꓲ ꓖꓴ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓩꓴꓸ ꓛꓳ ꓑꓸ ꓒꓬꓱꓼ ꓬꓰ ꓔꓬ ꓡꓳ꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟꓽ ꓗꓷ ꓡꓰ ꓠꓹ ꓟ ꓠꓴ ꓪꓽ ꓢꓯꓼ ꓕꓴ ꓙꓰ ꓐꓰ ꓢꓷꓸ ꓙ ꓟꓶ ꓙ ꓩꓴ ꓡ ꓟ ꓥ ꓡꓳ꓿ ꓠꓸ ꓡꓳꓸ ꓘꓳ ꓣꓴ ꓖꓶ ꓡ ꓢꓴ ꓮꓽ ꓙꓵ ꓢꓴ ꓔꓯ ꓮꓽ ꓘꓶꓻ ꓫꓸ ꓟꓳ ꓪ꓿